Ya, sama, Roji, dari tadi dem aku nyari inspirasi dari pagi hari, dari jam soboh sampai mai ke hari, matahari lah nak tebenam, kayak dak dapat ide-ide nak bejualan apa dah. Oi, kau kak suwe pule, ngerotok, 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 ngerotok. Aku dak agam ya nengoi, tau dak, pening. Oh, iya, malah. Apa pula Cek Susi kan ngerotok, ngerotok, ngerotok. Siapa nak berotokan? Cek Betty kan lagi mencari inspirasi nak bejualan apa ya? Pusing palak ikak dem, gak sen ikak. Cek, njuk tahu, wek. Berhentilah kau ngerotok-ngerotok, tadi kemasukan setan, kata enggor anak siapa nak keluarnya. Setan itu agam ya, ngelai kau cak cantik mai kak, apalagi rambutnya nyeringai-meringai, keriting-keriting mak itu. Uh, kau. Uh, dem aku ngeri nian. Nah, dia nian setan nyata ya kak ya, warna hitam pakai jilbab ya kak. Dicek kau kak, dia kau ya aku tahu tak kenapa ya, aku masuk iga dalam ikak. Aku tuh ngelai kau ngoceh-ngoceh langsung aku bawa penangkal ya. Oh, sedot kali mai kak. Dak apa-apa, Cek, bukan nak ngoceh, lanjutlah, Cek. Dia mau cek itu cak mana nak ketengoran Cek Susi kak. Ini ngaku-ngaku iko kak. Dia. Dari tadi Cek Betty kak mikir nak jualan apa? Bet, ada Cek Betty. Dulu kamu ngapa, Cek Betty? Mang Dial. Aku kemarin nak nanya, katanya kamu ada lokak. Biar dulu, Mang Dial tuh merusak mood Cek Betty. Cek Betty lagi memikirkan masa depan. Eh, pasti mikirke? Ih, Mang Dial ya? Ih, Mang Dial. Mana ya Cek Betty nak jadi ke bini ketiga Mang Dial? Lalu bae. Cukup Pak RT ae yang ganjen nih, Mang Dial jangan. Oh iya, jangan Mang Dial. Adem. Mang Dial ni ngomongin loke ape? Perasaan Cek Betty dak katik menjanjikan ape-ape, bisnis-bisnis ape dengan Mang Dial? Lah, kemarin nyari bibit kembang, katonyo Cek Betty lagi hobi betanam ini hari. Iya kan? Iyo, ngomong sama Mang Dial. Idak, Cek Betty tuh dak hobi nanam, tapi Cek Betty tuh pengen kembang yang lagi tren, yang lagi hits nak Cek Betty jual. Mangko dapat sen, dapat sen, dapat cuan nih. Dari bibit untuk nak dijual. Oh. Pas nian. Maksud Cek Betty tu, jadi cak ini, Mang Dial, eh. Jadi Cek Betty kan lihai bejualan, banyak channel. Oh iyo. Alias link. Jadi kagek Cek Betty itu jadi distributor tanaman. Wah, pas nian. Pas dengan karakter Mang Dial. Oh, Mang Dial ngape? Oh, Mang Dial tukang nyari tanamannyo. Cek Betty jualke samo wong. Oh, ado. Ya sudah, men cak itu kagek Mang Dial carilah taneman, pakai duit Mang Dial dulu, kagek Cek Betty bayar. Kalau misal ado wong nak beli, baru Cek Betty bayar ke Mang Dial, eh. Akor. Deh, pening aku, kapan nak bebisnis, duit Mang Dial dulu. Deh, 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 deh. Eh, pergi dulu. Eh, sudahlah, men cak itu. Mang Dial, aku nak nyari tanaman aku dah lah. Sing, Pak. Nah, Mang Dial. Mang Dial. Oi. Mano kau ni? Ah, ini ngoceh di sini nak, mato buka dikit. Buek tu nak, apa dia, kacamata bulat-bulat buka dulu. Lama aku jingok mato. Kau tadi kan jalan di depan, ngapa di belakang tu? Pak RT dulu ya aku, dak boleh, harusnya aku duluan di sini nih. Ini nih. Barulah. Tahta aku di sini nih. Ini nih kosan Mangcik aku. Galo-galo ni sudah ditata, tau dak? Tahta, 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 tahta. Pokoknyo Pak RT ya, mak itulah, amen saran aku tuh cak itulah. Pokoknyo Pak RT tuh harus ngingetke wargonyo untuk pakai masker. Aku sudah kunjuk tahu, bini aku, anak aku, cocong aku lah kunjuk tahu galo. Iyo bener, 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 memang bener. Bini, anak, cocong, eh, njuk tahu galo, eh. Maksudnyo tuh warga Pak RT, wargonyo Pak RT di kampung sini nih nah. Lah, aku bukan, bini anak aku, aku warga sini. Aku kan RT. Ya Allah, saro eh, men ngomong dengan wong tuo ni, agak-agak nyatu perasaan aku. Oi Pak RT, bukan, maksud aku tuh seluruhnyo. Jadi kito ni mensosialisasike. Intinyo Pak RT tuh harus ingetke untuk selalu pakai masker. Nyingok nah, Pak RT dewek biar tidak pakai masker. Oi, kau dak nyingok masker aku, aku lah make ini ni. Mana? Masker apa? Masker rai. Siplas. Lah make, kau ni dak nyingok. Eh, ngapo? Tahu dak? Kato kau seluruh, sudah ipar aku, eh? Ibaratnyo mantu aku. Ya dak? Nah, seluruh aku njuk tau galo. Sanak-sanak aku njuk tau galo pakai masker. Ini protokoler. Protokol. Ayo, Pak RT memang agak saro, eh, kancaknyo men ngomong dengan wong tuo ni. Eh, siapo ngomong tuo? Aku dak pernah ngerasa tuo. Masih mudo aku. Bener. Nah, siapa? Jangan dicontoh gaya wong tuo cak ini. Eh? Hah? Pagi-pagi datang ke rumah wong, ribut. Sini dulu, sini. Cerita bae kita cak ini, padang cantik bae, menjelaskan. Siapo ni, Mangcik? Kagek dulu, geser sedikit. Jago jarak. Nah, duduk sini. Tadi kan kita lah keliling-keliling, ya. Ini pakai dulu, salah, kebalik. Ngapa pakai bocor ni? Karena rambut aku itu penting. Penting karena style. Tapi lebih penting jantung. Sama kesehatan. Dia pakai kebalik. Salah, malah kebalik tuh. Kebalik, kebalik, kita kebalik. Lagi dia salto pula kita balik. Nah. Woi, belagak. Bukan, angin tuh, Mangcik. Angin tuh. Hei, Mangcik. Angin tuh. Mangcik, eh, siapo? Ponaan. Ponaan Mangcik ni? Emak jadi Amsterdam. Astagfirullahaladzim. Ponaan Mangcik? Iyo. Seger, ya? Iya, baru keluar dari, apa namanya, open. Hah? Oh, iya. Bukan, Mak, tahu dia ni, iya. Open. Iya, enggak lah. Apa, Dan? Berarti? Nanti kok gemukan, eh? Ya? Oh, itu sebentar lagi, Dek. Tidak, tidak. Gemukan ngapa? Kan kurusan, Mangcik di rumah kon. Oh, uji tadi nak traktir pizza. Oh, galak. 4 box. 4 box terus? 3 box untuk aku, heeh, satu iris buat Mangcik. Eh? Nah, sisanya buat kameramen. Oke, sip. Oke. Ingat, Dek, Ma. Janji. Iya, mama kau nak beli lagi ya? Mama kau kan di Amsterdam. Aduh, apa? Ingat ya, Ma, janji. Iya. Pakai telepati. Oh. Ngirim tung, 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 ya. Bukan, kamu berdua tuh ngomongnya apo? Ndak berbagi apa sama kami? Idak, mak ini, Pak RT. Apa dia naskah ni? Lupa aku. Hah? Ngomong apa kau tadi? Hah? Aku ngomong apa? Nah, kau ngajak ponaan bingung. Heeh. Jangan bejingon ya, baca naskah. Oke. Jadi, mak ini, Pak RT. Pak RT kan sebagai Pak RT, ya. Iya. Jangan aragan, ya. Ngajari pakai masker. Ya dak? Pak RT dewek dak pakai masker. Idak, tadi tu cak ini, Mangcik, eh. Jangan, kalau anak kecil. Dia masih kecil ni? Ya, dia pakai ini penutup rai. Namanyo apa? Face? Face shield. Face shield. Face shield. Dek, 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 ada, siapa namanya? Wih, empat kali ketemu masih dak tahu nama. Aku ini C H A V A, Chava. Oh. Jadi understand? Understand? Namanya si Chava, ya. Eh, dak kena ngerti Chava, wong tua wak ini dak ngerti dak dia. Ah, kesal. Iya, nah, kemarin lah pernah ke sini dua kali main. Iya, eh. Lah sudah nginep sini. Pasal sama ini? Apa nak jadi ini? Apa nak butuh ke buat KTP udah ni? Bagus. Pak RT dak boleh, warga dak boleh KTP. Ya, masih budak kecil. Hah? Hah? Masih kecil? Iya, tapi berapa belas tahun umur? Tidak ada ni, katanya nak ulang tahun ni. Eh, apa sudah ulang tahun? Udah. Udah. Ke berapa tahun? 47. Hah? Wajar. Tadi setting aja bukan 47. 20, ketuaan 47. 11. 11. Nah, kagek-kagek ada perayaan untuk ulang tahun. Kagek. Mama Chava tu nak ngenjuk duit ke kita. Nak buat acara besak-besakan. Oh. Iyo. Kami tadi bae baru, belum rayaan, lah diinjuknya makan. Oh, yang aku makan tadi? Itu makanan kucing. Ada lain lagi. Hah? Ada lain lagi. Yang mana? Ada kagek. Ada lagi? Iyo, kirim dari Amsterdam. Tadi aku makan, makan kucing. Kucing. Ngayonya mancing sama aku. Ujaku makannya aku makan. Lakonnya Pak RT, dak usah baseng-baseng makanan. Tidak, yang sebelumnya itu, nah kan, dah. Sebelumnya kan ada makanan. Oh, iya, iya, iya. Iya. Bukan, berapa belas tahun? 11 tahun? 11. Tanggal berapa lahir? Nggak tahu tanggal berapa. Hah? Rahasia deh. Rahasia deh. Kau tanggal sekuat bukan? Rahasia deh. 17 Agustus. 17 Agustus lain. Itu wak dia ulang tahun. Mak ini, Mak Iti. Jadi kagek aku dibingung, Mak Iti. Nak ngadake ulang tahun, acara lagi covid-covid mak ini. Hah? Kira-kira mana di kampung ni? Terakhir, nah, kalau nama kan ndak boleh rame-rame, Mak Iti. Daging, daging. Oh, pakai daging. Iya, daging. Daging. Daging itu di rumah direbus apa? Hah? Disemur daging tadi. Iya, daging, daging. Apa daging itu? Daging, nah, woi. Oh, inilah ini lagi kalau tu uwong ketinggalan jaman, ngomong daging dia tak tahu. Daging tu masih tetangga aku, tahu dak? Ya Allah, kepening pala aku ngadepi dua wong tuo ini. Pening malah. Ya, daring tu apo, Cep? Kalu tau. Online. Bener, online. Nah, masih sanaknyo itu. Itu tu bahasa Indonesianyo daring kan? Online tu bahasa Inggris. Nah, jadi kemano, Cep? Itu ulang tahun secara daring tadi. Nah, dio dewean merek pacak. Nah, taruh kue pun. Ditonton rami. Oh, kawan nyaksike kalu daring. Oh. Oh, tepuk tangan, tepuk tangan kalu. Iya, iya, iya. Pacak. Cak ngelolo je. Iyo. Oh, jangan mak ini hari, harus daring. Iyo, iyo, iyo. Ah, ketemu aku jauh dikit, paling itu. Tapi kecuali mana aku. Tapi sama aku ada intinyo itu. Masih merayake jugo deh. Iyo. Iyo, iyo, iyo. Oke lah. Ya, kalu mak itu Chava, kito makan dalam? Oke. Tadi kan ada pizza empat kotak, tigo untuk siapo? Satu untuk Mama. Satu iris buat Panji. Bukan satu kotak, bukan? Bukan. Yang lainnyo? Udah gendut. Iyo, terus? Yang lainnyo rame-rame. Oke, sip. Iya, oke, sip. Jangan lupa, Mama. Oh. Iya. Janji emang, ya? Galak ni, ayo masuk kita. Nah, ni. Wong tuo itu ngambek bae namonyo, bukan ngajak. Ai dah, intinyo sudahlah, Pak RT. Intinyo suruhlah wargo tu make masker. Aku dak galak nak melok-melok gerombongan. Ngeri mak ini hari ni. Oh, nah, lo, kau ni kena ayo nian, aku nak ngomong, wargo aku lah kunjuk tau galo. Masih jugo kau ni.